Inspesaun Jerál Traballu husu empreza Perissos atu kontinua selu traballadór sira durante fulan ida, empreza taka provizóriu. Iha Tersa ne'e, ekipa AIFAESA hamutuk ho ekipa konjunta ba inspesaun taka provizóriu empreza Perissos durante fulan ida, depois de ekipa konjunta identifika armazén empreza Perissos la ijiene, rai sasán estragadu no espiradu ho sasán di'ak. Nune'e, Inspetór Jerál Traballu husu ba empreza Perissos atu kontinua selu traballadór sira-nia saláriu. Depois de AIFAESA halo inspesaun, halo enserramentu ba ida-ne'e, i buat ne'ebé mak ami husu garantia ba kompañia mak ne'e asegura nafatin traballadór sira-nia direitu ba saláriu, ba overtime ruma mak sira servisu, hodi hadi'a kondisaun sira-ne'e tau fali ba iha kondisaun normál ne'ebé nu'udar rekizitus ne'ebé ke sira tenke preenxe. Entaun, labele fó impaktu ba traballadór. Tanba kulpa ida-ne'e la'ós kulpa traballadór nian. Ne'e kompañia ninia, totalmente kompañia ninia erru rasik, nia responsabilidade atu haree ida-ne'e. Ne'ebé traballadór la iha kulpa ho ida-ne'e. Ne'ebé sira labele sai vítima fali ho situasaun ida-ne'e. Sira-nia direitu tenke ser aseguradu durante períodu tempu ida ba ka fulan ida-ne'e, sira sei hetan direitu nafatin nu'udar traballadór, ne'e ida-ne'e. Inspetór Jerál mós preokupa tanba empreza Perissos la prepara hariis-fatin ba traballadór sira, nune'e husu empreza atu konstrui hariis-fatin durante períodu fulan ida, ne'ebé ekipa konjunta inspesaun fó atu hadi'a kondisaun. Inspesaun ida-ne'e mós, ami-nia parte identifika kondisaun balu ke la dignu ba iha traballadór sira hotu. Imajina traballadór sira servisu iha ne'e, iha armazén rua, ida iha 40, ida iha 60, iha ne'e 60. La iha hariis-fatin ida di'ak ba sira. Sira hotu balu ba empresta fali viziñu sira-nia hariis-fatin mak halai ba. Balu tenta halai ba uma. Balu kala tahan de'it, ita la hatene. Entaun, ida-ne'e kondisaun ida la dignu. I ita iha lei ona para regula ida-ne'e. Lei kona-ba saúde, seguransa saúde, ijiene iha lokál servisu, fatin servisu. I sintina sira ami identifika ne'e sintina ida ke fo'er boot loos. Ita kuaze tama ba mós, hanoin ita labele, nesesidade ita labele halo, porke ita la konsege atu tama iha sintina ne'e nia laran. Ida-ne'e, i ami haree katak ida-ne'e grave. Tanba ema maka barak hanesan ne'e, sintina la iha ne'e. I depois, feto ho mane ida de'it tan. Ne'e koitadu liu, inan-feton sira-ne'e oinsá. Ne'ebé, ita ezije ema servisu, mas ita la tau kondisaun dignu servisu ninian ba ema. Tanba, baibain ami sempre promove dehan traballu dignu, traballu dignu. Mas, enfin, iha situasaun ida-ne'e ami identifika katak traballu ne'e la dignu, kondisaun traballu la dignu. AIFAESA no ekipa konjunta taka provizóriu empreza Perissos durante fulan ida, hodi fó tempu ba empreza atu hadi'a kondisaun ijiene iha empreza. Karik empreza kumpre hodi hadi'a lalais kondisaun, ekipa sei loke fila fali empreza. Entretantu, ba produtu estragadu no espiradu sira, parte AIFAESA sei halo destruisaun, no AIFAESA mós sei kontinua prosesa sansaun administrativu ba empreza Perissos. Romualdo Neves, Dilma Suzeti, GMN.